Sapa yang paling sibuk di pagi hari kalo bukang ibu-ibu, guys? Waktu ni akang cepat berlalu. Dolo beta posisi di bagian depan, sakarang beta pung posisi di bagian blakang. Ya begitu, guys, realita hidup. Jadi to, yang balong nikah, yang masih bujang tu nikmati saja dolo, guys. Jang talalu buru-buru. Apalagi yang suka tidor tu, bangun matahari su di kapala tu, ha, jang manikah do, buru-buru manikah dolo. Oke, guys, lanjut di video. Ini beta langsung kasi baganti Maura, ika dia pe rambut, tapi ini jang bahas ya, nanti kamu muntah pagi-pagi, guys. Lanjut, jang lupa kasi krim Purella par dia pung wajah cantik jelita ini, guys. Sebenarnya to ini krim paling bagus, cuma beta sa yang seng konsisten kas pake dia setiap hari, guys. Maklum to, guys, ibu-ibu ini pada sibuk. Tapi kamong tau ka seng, ini di balakang layar to beta mara-mara, beta batarea barang dia paling biking emosi, paling lelet, ya Allah. Oke, guys, lanjut kas pake dia pung bedak tabur biar jang dia manyala. Setelah itu, guys, lanjut kas pake dia pung jilbab. Karna ini, guys, dia pung sekolah ni sekolah Islam, jadi ya harus pake jilbab to, guys. Lanjut kas pake dia pung sepatu, eh, kos kaki dulu, guys. Kas pake dia pung kos kaki, dan setelah itu kasi pake dia pung sepatu. Oke, guys, lanjut. Kalo su kas pake cantik begini, saatnya katong siapkan dia pung barang-barang mo ke sekolah, guys. Ini katong pariksa dia pung tas dolo, apa yang musti bawa, jang sampe lupa. Dia pung tas ini ada apa? Ada mukena, ada Iqro, ada buku, semua lengkap, guys. Kalo su aman kaya bagini, suruh dia menunggu, lalu beta mo biking dia punya nugget dolo, guys. Beta bilang dia, "Jang sa biking nugget lai, loko se pi bali nasi kuning sudah deng bapa la bawa bakal." Dia seng mau, dia mo makan nugget boleh. Karna dia sudah merengek-rengek, ya sudah, katong maksa dia punya nugget dolo, guys. Ini beta bali nugget yang kamarin ada promo tu, guys, e. Kira-kira komong dapa harga promo ka seng? Ini kamarin beta bali yang harga promo, lalu langsung beta goreng saja, guys. Ini beta goreng enam biji saja, guys. Jadi tiga par Maura, tiga par ade Saka. Biar kalo Saka mo makan, tinggal ambil saja, guys. Seng perlu goreng lai. Nah, guys, ini dia punya tempat bekal kosong. Beta cuma taro nugget karna nanti dia pung bapa bali dia punya bekal, guys. Atau bekal nasi kuning itu di jalan. Nah, guys, ini beta potong kacil-kacil biar kalo sampe skolah tu dia makan tu seng ribet, guys. Tinggal makan aja. Jang lupa taru dia pung sendok juga, guys. Sesudah itu langsung katong kasi ka dia pung bapa Maura, langsung mo pigi. Tapi ini katong isi dalam plastik dolo ni. Baru plastik kresek, paleng seng estetik. He, apa itu estetik? Seng usah estetik, yang penting bisa makan. Oke, guys, lanjut. Ini kaka Maura mo pi berangkat sekolah, guys. Semoga kaka Maura pi sekolah dalam keadaan baik, pulang dalam keadaan baik. Apa yang baik diambil, yang buruk dibuang. Dan semoga menjadi anak soleha mama dan menjadi anak yang sukses dunia akhirat. Amin. Karna Maura dan pak suami sudah ke sekolah, jadi kita lanjut ke anak yang kecil ini. Ini beta biking apa? Mau gunting dia pung kuku, guys. Dia pung kuku paleng panjang. Oke, guys, itu saja dari video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye.